लाज भइल, देखो, ई साइड के लड़कन जोन हे, उ सब तनी modern खाए लगल हे। Want चारी अलंग पक्के नासी बने हे, बामी बने, तेलो छना, दुनिया भर के प्रकार रकम के खाए के बने। त लड़कन कीन के खाए लगल हे, त घर के भोजन अब तनी कम होए लगल हे, ओई रकम से। Want लड़कन जब स्कूल जा हे, त कुछ कोई कीन के खाए ले, त आई त बोली, आजी of नानी of मामा, heb al lekker gegeten. Daar was het रोटी met आलू of कुछ और रहा। त घरे अब ओई से हमरो पोता आनंद से बोली, "कौन चीज पकाई?" त बोले, "आजी, त थोड़ा से नासी बाका कर दिए।" त हम बोली, अब आजा बोले कि ओ सेकवा रोटी चाहे। हाँ, त ऐसे देखो, generatie ऐसने जैसे बदले हैं। पराठा रोटी, पिसान सान के, सब चीज नाइ के ओमन, और उ थोड़ा देरी धर देउ। त धर के तब फिर से ओके, जैसे जब ओके सान लो, त जब ओके बेलो, तब बेल के तनी से बड़ा कर लेउ। तब ओमन थोड़ा सा तेल लगाई के, तब ओके लोलो कर देउ ऐसे। तब उ लंबा तनी से ओके दोहर के ऐसे गोला लोई अस फिर बनाए लेउ। तब ओके तवा पे धर के तेल लगाओ, दुनों बगल उलट के, तब ओके पीटल जाए, तब ओके धरो बर्तन में फिर दोहर के। पराठा बने ई साइड, सब कोई के घरे बने पराठा। Maar kijk hier nou, die paratha. Hier. Brandt. सेकुआ रोटी भाई, उ पराठा से ढेर सहज है। ओके पिसान सान के, सोडा डार के सान के आ धर देउ। त ओके न बहुत बड़का बेलो, तनी से उ रोटी तनी से मोटा रहे। तनी तनी brown होइ जाए, त ओके सेको हियाँ आगी चूल्हा में सेक लेउ, त उ फूल के ऐसे बड़का के होइ जाए। त फूल जाए, त ओके निकाल के धर लेउ। हाँ, ओमन काम ना बहुत ज्यादा है सेकुआ में। Daarmee kunnen we gewoon, maar alles is opgedoekt ook. Dit is sekoa. Bijna een brood geworden. Ja. टमाटी के चोखा मन डार रहिले प्याज, मरचा, लेसुन, नीमक, een beetje तेल। Alles is aangemengd. Ja. Nou, ik ga even pauze houden, hoor. Vindt u het erg? Nee, helemaal niet. Ik ga 5 minuutjes pauze houden. Ja, helemaal niet. Echte Surinaamse slash Nickeriaanse paratha roti. Traditioneel bereid op een traditionele chulha. Meer dan 50 jaar oud. Met een beetje tomati ke chokha. Zo.